Asqqimu n l'Élysée g Fransa n lamen d ufara, hiya neɣ d ikemmel tawuri-ns iḍelli s umsasa xf tawuri ḥuma ad yili lamen g tsga n Ifriqya. S tmlda-ya, anemɣur n Fransa iberreḥ s umyawas g ubaraz n iserdasen ger Urupa d Ifriqya. L'Afrique doit s'organiser. Ixaṣṣa Ifriqya ad tig tastratijit n tawuri g yurn iddan, d tmazirt n Fransa ad as-tif amyawas. Qui doit être mise en place dans les prochains mois, que la France soutiendra. Anemɣur n tnbaḍt Ɛabd Lilah Benkiran iḥaḍer asqqimu-ya, d inna mas Ifriqya la tesnimmir Lmeɣrib li iqqaren s lamen d ufara, ayenna t-yujjan ad yamẓ adɣar-ns g Ifriqya. الدول الإفريقية عبرت لفرنسا ولأوروبا. Afriqya tessawel i Urupa d Fransa mas tra ad twurri agd Urupa, mac ixaṣṣa Urupa ad tesdus g tsemɣuri n tmizar n Ifriqya. أنه على أوروبا أن تساهم في تنمية الدول الإفريقية. Ce que nous retenons comme étant un point de... Ayen iqqimen g ixfawen-nnex g usqqimu-ya, iga tastratijit n ugellid Muḥemmed wis sḍis, li yessmunen nger umkrdul n tiḍaf d tsemɣuri n ufgan d tussna, d isental li nessawel ɣif-sen. Ansa li yeṭṭaf Lmeɣrib yujja-t ad izzin ger Ifriqya d Urupa, d isbayen tawlaft n Lmeɣrib aɛrab g Ifriqya iffus n Ṣṣeḥra. Aujourd'hui, le Togo est un des pays africains au sud du Sahara. Ṭṭugu ass-a tga tamazirt li iḍfuren iffus n Ṣṣeḥra, tesfayed caygan zg umyawas nger Lmeɣrib d tmizar n Ifriqya. Agellid Muḥemmed wis sḍis issiwel xf tastratijit istawhemman, d Ifriqya tsusem ad texdem agd Lmeɣrib. Non seulement le Togo et tous les pays au sud du Sahara sont contents et fiers de travailler avec le Maroc. Agraw n usqqimu issawel xf cert n tneqqaḍ istawhemman: lamen d ufara, amyawas admsan, d tsemɣuri n ufgan d unzwi. Ad nesteḍfer ineɣmisen n tmizar n umaḍal s usises ɣ Miṣer. Taddart n uzerf teḥkam s useggas n lḥebs nna ibeddan f 14 n tmeṭṭut, terẓem i sebɛa n tḥenjar. Yusa-d uyad ḍart ma ttyameẓent lliɣ ffɣent ar sɣuyyunt ar smummunt ad d-iɣul unemɣur nna ittakasen Muḥemmed Mursi s tnebaḍt. Ad nmatti s Ssudan. Iwi-d ukabar n ugraw anamur nna yumẓen tanbaḍt g Ssudan mas iɛiyyen sin imnayben n unemɣur Ɛumar Albacir. Yusa-d uyad ḍart ma isers umnayeb-ns Ɛali Ɛutman Ṭaha tanfult n ufuɣ s tnebaḍt. Aneɣmis ameggaru ad awen-t-id-nawi seg Ifriqya n wammas. Uggar n 1600 n userdas afransi llan ɣ tmazirt-ad, d uwettas izd ad gen tizemmar afad ad d-rarn afra s tmazirt-ad, ḍart imcubbuken inger yat trabbut tamuneslemt d tmasiḥit, nna d-iflen aṭṭas n imettin. Ɣ Rrbaṭ, tfa lamira Lalla Meryem arẓum i lbazar amaḍlan nna g munt tugt n treqqasin n tmizar n umaḍal nna illan ɣ tmazirt-nneɣ, d uwettas seg lbazar-ad izd ad yili umyawas d tmawast inger medden nna isxaṣṣan. L'exclusivité, l'intégralité du chiffre d'affaires de tous Idrimen nna asen ddayn nekcem s tɣawsiwin nna nsefser ɣid, da sersen niws medden nna isxaṣṣan, s umata iḥenjaren igujilen. Les enfants, les orphelins. مواد غذائية. Llant ɣur-ɣ tɣawsiwin n učči d ifeckan, tini n Limarat. التمور الإماراتية. 40 n treqqast ad d-imun ɣ usefser-ad nna ɣ ttsefsaren s umata tiɣawsiwin tiqburin, nna yakkan yat tannayt f tussna d tmyurin n tmizar-ad. For our handicraft. Nsefser nukkni tiɣawsiwin tiqburin, slawan akk tin tmelsit n twetmin. For the scarf. L'objectif de ce voyage. D uwttas seg usefser-ad izd ad ig yan uḍɣar n walkam d umṣawaḍ inger treqqasin, anna llan ɣid g tgeldit n Lmeɣrib. Et montrer ce qu'on peut faire chez nous. Da ittɣima usefser-ad d tmazzalt anna istawhemman iɣ iger n uṣṣḥu n izdayn d waddur n umyawas inger medden. Amuggar n Marrakech, amesmeɣur ameqqran yabḥ-it iḍennaḍ s ǧiret zi Kurya Ljanubiya amsuffeɣ n lfilm n Han Gong-ju, issawaren x tudat n tatani ijen teḥrant d min xas itekkan di rryam-nnes, tadmamt n Marrakech, yuc-it Martin Scorsese. Lmeɣrib nta d amaḍ amezwaru tusiɣ-d ɣa-s, u danita ɣa temdint n Marrakech, iɛjeb-ayi rḥar s waṭas. Ccneɣ lfilm-inu i yinni ifarjen, ijen n lweqt d aṣebḥan i sseɛduɣ akiwem da. Di min ithimman amesmeɣur ameqqran n umethel n wayaz, idewwer ɣer lfilm n Hicam Ɛiyyuc, abḥen-t tnayin dayes, min iqqan s ijen umesmeɣur faḥen zay-s s waṭas. Olivia Vikander teksi amesmeɣur x temtil-nnes g ijen lfilm di tegga ddur n lbuṭula ameqqran. Lejna n teḥkim tixḍa lfilm amirikani n Blue Ruin. Un grand honneur. Ijen n lweqt d ameqqran nesseɛdu danita, ij ḥajet tameqqrant s waṭas umi neksi amesmeɣur-a neccin, nexs a nkemmel g ubrid-a. Di min ithimman rrbeḥ-inu i umesmeɣur-a, tuɣa wa t-ttrajiɣ ca, s uyenni rexxu necc faḥeɣ s waṭas. A ndewwer ɣa umuggar n Marrakech, netta d ij umuggar itɣima d ameqqran di ja tmura umaḍlan, dani tfaqen ljaiza imesmeɣuren n laflam n lmadaris, g ij umesmeɣur di rryam iɛdun i Sharon Stone d laflam lhindiya, sseɛdun ljemhur ijen rryam ṣebḥen s waṭas. Tilwaḥ n rrcem d tugt n idlisen, mayad ɣ usefser n lkulliya n Warzazat, ɣ uzmez n tsutlt tis snat n ussan n tussna n tmaziɣt lli ttuskaren kraygat aseggas. باش نعرفوا الطلبة الجدد على التقاليد والثقافات الأمازيغية، نظرا أن الكلية كتحتضن مجموعة من الطلبة من مجموع المدن المغربية. تميز بعدة أنشطة جد كبيرة، منها ندوات ومحاضرات، منها عروض أفلام، منها أيضا معرض موازي. Azawan n tmaziɣt dɣ nta iga yan ubaraz ɣ d mlan iɛezray tugga-nsen s kraygat anaw ɣ tussna n Lmeɣrib. Illa yan uttas ameqqran ɣur ussan-a, mimc ad yili n tdlsa tamaziɣt ad tili adɣar-nnes ammas n tdlsa tamaḍlant, u ammas n tdlsa tanamurt. Ussan n tussna n lkulliya n Warzazat ttuskaren nit gisen tugt n twuriwin, slawan akk tin isekkilen n Tfinaɣ. G umgibal n lbuṭula n takurt n uḍar, amgibal lli ismun nger tarabut n Lmeɣrib Tiṭwani d tarabut n Nadi Lqunayṭiri. Amgibal lli iffeɣ zeg-s unebgi n Nadi Lqunayṭiri s 0 ɣ umgibal-nnes tarabut n Lmeɣrib Tiṭwani lli illan g tasekfelt tamezwarut, tufa-d xesran-asen caygan n izmaz n imuraren n snat trubba, ḥma ad awin can uttas, mac tayafut teffeɣ s umgidda 0 ɣer 0. Ɣer wansa aḍnin, tamdint n Fas lli isberken tarabut n Lmeɣrib Lfasi g trabut n Lǧamɛiyya n Sala, amgibal lli issufeɣ gis unbaḍ n umgibal tawriqt tawraɣt 12 n lmert. Ayen yuǧan tarabut n Sla ad tkemmel urar s 10 n imuraren. Mac tarabut n Lwaf tufa ad ternu awettas s umurar Ɛebdelkbir Lwadi. اش نقول لك؟ راه بزاف. لو كنا نلبسوا هذا على ود التحكيم، باش التحكيم كل مرة يبقى يصيفط لنا حكم يتعدى علينا، راه بزاف. او ديما حنا كيتسيفلا علينا بينالتي برا الكارو، deux fois بينالتي برا الكارو. بزاف د المرات بينالتي ما كاينش يتسيفلا، ديما حنا ضدنا، حنا حقنا ما ناخذوش، نبقاو ديما حنا التحكيم، ديما التحكيم، ديما. لو كنا مستهدفين يقولوا لنا نجلسوا ما نلعبوش في هاد البطولة كاع الاحترافية، اش طالعين حنا كاع؟ طالعين باش يهبطونا بالتحكيم. بعد طرد لاعب من فريق جمعية سلا استغلينا هاد النقص هذا. الحمد لله حققنا 3 نقاط، اللي كنا حاجة في ماسة لهاد 3 نقاط باش نحسنوا من المراتب ديالنا. S ternut-a tarbut n Lwaf tuli s dat s 9 n tenqiṭ, ɣ umgibal-nnes tarbut n Lǧamɛiyya n Sla tiweḍ lexsart-nnes tis sebɛa.